Kalepanan mancari karajo kini ah. Dak ado nampak lowongan do. Tah apo lowongan karajo kini. Cek caliak HP ko dulu, ma tahu ado lowongan di HP ko. Ha. Ado lowongan karajo di dalam ko nampak. Cek caliak lalu. Ma tahu di awak bana ko. Untuak awak kan lowongan ko. Ado ah. Ado lowongan karajo nampak di dalam. Nah, baco dulu yo. Dibutuhkan seorang tukang cat. Cocok bana jo awak ko. Dibutuhkan seorang tukang cat. Nah, persyaratan laki-laki. Ya, awak lah laki-laki. Mancat a kini ko. Cat kapa buliah, oto bisa yo. Ko mancat cat apo ajo lah. Onde. Untuak mancat es kironyo dicarinyo. Iko urang mangirim batele-tele nampaknyo ko. Maso iyo untuak mancat es, bacari lo tukangnyo bagai. Kan bagarah-garah sajo nampaknyo ini. Ini yang tukang kirim yang gilo atau apa yang baco ini? Depa, Depa. Iyo, Yah. Buekan Ayah aia teh ciek lah. Ya. Oh, ya. Ya, tas tu. Depa kama, eh? Dak sakolah, Ayah kok ngecek sajo. Tolai, Depa lalok siang mah, Yah. Baa sakolah Depa tadi. Sakolah apo ko? Minggu mah, Yah, Minggu. Minggu kini. Iyo, Minggu. Ah, tahu Ayah. Pakai gaek ko tu lo lupo jo hari. Hari samo jo Ayah. Tu mangkonyo cari karajo Ayah lah. Ah, itu mangkonyo. Kok lah cari karajo dapek ko tadi. Ah, tukang mancat es lo dapek. Tu baa caro itu dak ado karajo lo. Mancat es kecek disuruahnyo mancari. Cat es buat aku. Ko siko tadi nampak Depa ko ah. Dibutuhkan seorang tukang cat, tapi Ayah caliak tadi ka bawah tukang cat es katonyo. Gara-gara namonyo ah, Yah. Itu mangkonyo. Ha. Babunyi lo, ado telepon masuak ah. Sia lo nan nelepon ko ah. Ha. Dak ado namonyo doh. Dak ado namonyo doh. Tunggu, angkek lu, Yah, antah karajo ko. Ha, angkek dulu deh. Selamat pagi, Pak. Apa benar ini dengan Bapak Ronaldo? Batua ah. Panggia ajo awak Uda Ado. Baik, Pak Uda Ado. Alah Bapak, Pak Uda lo, panggia ajo lah Uda. Baik, Pak. Baik, Uda Ado. Jadi gini, Pak, maksud kami ini berencana akan meminang Uda Ado nih. Maksud apo maminang apo ko? Ambo lah babini, lah baranak lo duo. Bukan itu, Pak, maksudnya, Pak. Maksud kami itu, kami akan membayar Bapak dengan harga tinggi. Wow. Kalau Bapak mau gabung dan masuk ke dalam klub kami, Pak. Sia tu, Yah? Dak tahu Ayah do, tah sia nan nelepon, tah urang gilo dari ma nelepon. Apo keceknyo, Yah? Keceknyo, Ayah ka dikontraknyo dengan harago tinggi. Kalau Ayah ingin bagabuang jo klubnyo. Klub apo tu, Yah? Ayah tanyo dulu yo. Inilah dulu. Iko ngomong-ngomong ko, aia teh ko ajo Ayah bagi yo. Ko mancirik Ayah ko aia teh teh jo bagi, dak ado cemilannyo ko. Cubo cek ka balakang yo, Yah. Ah, jadi. Ko ado gorengan, Yah, ha. Ah, tu lah sero tu kalau ado gorengan. Iko ngomong-ngomong, klub apo ko, Pak? Klub bola, Pak. Oh, klub bola. Ah, jadi gimana, Pak? Kalau Bapak bersedia dan setuju, kami akan membayar Bapak dengan hitungan per detik, Pak. Per detik? Kok lai sabana ko, Pak, lai dak bagarah ko. Nah, Pak, ini betul, Pak. Kami tidak main-main, Pak. Kalau buliah awak tahu, bara ka mambayia per detik? Kami akan membayar Bapak dengan harga per detiknya 108.800. Gimana? 108.800? Itu pitih sado itu, Pak? Iya, Pak. 108.800 per detik. Ah, coba aja Bapak hitung sendiri. Kalau per detiknya 108.800, dalam 1 menit itu ada berapa detik tuh, Pak? Banyak tu, Pak. Rencananya kami akan mengontrak saudara selama 1 tahun. Ah, cobalah Anda bayangkan, kalau dalam 1 tahun itu ada berapa detik itu? Aduh, bisa mantun kayo mah itu tu, Pak. Apo tu, Yah? Baa kok takajuik bana, Yah? Keceknyo Ayah ka dikontraknyo 108.800 per detik. Weh, banyak tu, Yah. Ago baliak, Yah. Tambah, tambah, tambah. Ndak bisa labiah tinggi lai tu, Pak. Itu sudah penawaran tertinggi kami, Pak. Itu pun kami sudah habis-habisan, Pak. Menjual sawah, kebun, kolam ikan, ditambah pula dengan dua ekor sapi yang sedang bunting pula itu, Pak. Ah, tunggu lah, Pak. Awak hituang dulu, Pak. Depa, tolong ambiak karateh jo pena dalam lah. Untuak apo, Yah? Untuak mangiro bara per detik ko. Eh, ko ado HP, ha. Pakai HP sajo lah, canggih kini mah, Yah. Ah, iyo lah. Kalian lah HP tu. Bara tadi, Yah? 108.800 per detik. 108.800 per detik. Kalau samenit ko 6 juta ko, Yah, ha. 6 juta? Iyo, 6 juta 430. Samenit tu, ah. Cubo, bara lamo Ayah dikontrak keceknyo? Satahun. Satahun. Weh, sabananyo, Yah, 3 triliun, Yah. Lai sabana banyak, nah nol itu ah. Lai sabana itu. Sabananyo, caliak lah, Yah, ko, ha. Ah, baiklah, Pak. Awak tarimo tawaran Pak. Awak bagabuang dengan klub Pak. Baiklah, Pak, kalau begitu, kami tunggu secepatnya Bapak datang ke kantor kami ya, Pak. Kalau bisa siang ini juga, Pak. Baik, Pak. Yes, jadi urang kayo. Ye, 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 ye. Depa, Depa. Apo, Yah? Lah rapi Ayah nampaknyo ko. Weh, mantap mah, Yah, lah gagah Ayah mah. Ka pai kama, Yah? Tapi Ayah ka pai teken kontrak klub bola tu. Oh, iyo nak, Yah. Ayah pai dulu yo, Pa. Iyo. Ayah, jan lupo nak. Beko kalau lah sain kontrak Ayah, balian Depa oto sport di. Buliah. Bana lah Ayah, nak Depa pasan kini lah, Yah. Ah, jadi. Pasan lah. Depa nio yang warna merah ko, Yah. Oh, ko rancak tu yo ko. Iyo. Ah, sasuko Depa ajo lah ma nan ka pasan. Bana, Yah, ha, Depa pasan kini yo. Iyo, pasan lah. Tu ciek lai, kalau misalnyo Ayah lah banyak pitih, jan Ayah babini baliak nak. Itu jaleh indak lah. Ayah pai dulu yo, beko talambek lo sain kontrak beko. Elok-elok yo, Yah. Jadi juo bali oto ko. Eh, jadi juo nyo pasan di anak oto. Yo lah. Ah, baa Ayah, lah nampak oto awak di muko. Tu oto yang bapasan tadi tu mah, Yah. Oto, oto, Ayah lah kacau kini. Oto, oto, ajo lah tanyo. Ah, baa tu? Salah urang lah. Kecek nyo manjadi pemain bola. Ayah cuma pemain bola lato-lato nyo. Ah, tu gagal kontrak Ayah jadinyo. Yo gagal lah. Nyo salah urang. Keceknyo Ayah pemain bola, ruponyo Ayah indak pemain bola. Pemain lato-lato nyo. Tu sia yang ka bayia oto tu, Yah, kalau gagal? Bayia pakai lato-lato ko ajo lah. Jaleh Ayah ko. Jadi baa bayia oto ko ko. Aduh.